Dv̀ngbì kàsv̀ng pàmvrà dèní tá lúnshìlv́m shv̀ngkà taq nø bø̀ngtèrìò mvshǿr taqkèní Brian Tracy wa pèò nøtsun paqzí nvng cìng we dang tá lúnshìlv́m íe. Brian Tracy nø mònggàn taq state vtvng pè Bill Gates ò wulaq bø̀nlì taq paqzí zíshú tiq pè í nø American móngdàn taq gvzà bø̀ngte we vháng lúnlv́m dang paqzí mòngkà dvshvngshú svra tiq pè íe. Angò mòngkà dvshvng we lìpùng svng móngdàn 40 móngdàn taq wà bǿà nø 90 móngdàn høq dì bǿì we íe. Brian Tracy taq dvgá dø vháng lúnlv́m dang paqzí zíshúrì nvng màbóng we taq angò cúnshì we lvpat taqkèní paqzí lushì shvla we íe. Kadvgvp ínìgø ang shø̀n we taq ngàò lvpat nø mòng mvzø̀l nø dvshá mvhøtlv́m wa vhǿmò we taqkèní téng lóngà we íe wae. Brian Tracy nø California móng taq dvshà we dø̀ngku tiqdvp kèní gv̀l yà ngà nø paqzí dang taq gø dv́ng høq lóng mvlún yà ngò we íe. Angò nv̀mlat bv̀nlì nø v́mpà cìng taq dvzømshú wáshì we bv̀nlì í nø dørø̀m kèní mèpvng shá høqshaq dvzømshì rà we íe. Mèpvng bv̀nlì nø mòdo shǿ rò we bv̀nlì taq dvzømshì dá ngí company tiqlòng taq dvzv́rshú gø wáshì bǿì. Angí dvda mò we taq ngàò lvpat be høq yadø í we bv̀nlì rì wa nø wá màdù wa nø dvdvm bǿà. Angò lvpat 20 nǿng taq nø rvmnvng vní gǿ nvng Ashaq móng, Europe móng nvng Africa móng rì svng zaqlè wv̀ng búngá mì nø rvgaq mvgòng móng rì svng vriq bǿà. Tracy nø ang lvpat vlíng vposhìlv́m dvpvt lìga rø nø cv̄nshì we taq tiqni vdòng 5 nàrì høq dvzaqshì bǿì. Wervtø̀ rvmnvng rì taqkèní gø yadø rvzaq we bv̀nlì rì wa wamwe tiq pè lìga cv̄nshì we taq rvtø̀ dvbéòe wa nø shvyǿm we gø vhǿm yà ngà. Tracy nø lvpat vlíng vpo nø vháng lúnlv́m nø ang dvtv̀ngtv̀ng dvzaqshì ràe wa nø kv́m we íe. Lvpat vlíng vpo nø vháng lúnlv́m dang vshø̀m dang vl we taq tiq kv́mnøt v́l ràe. Kadvgvp gø dvpéshì we vl mvdaq vní taq mvnggá gv̄lshì nø welòng mvnggá lúnlv́m dvpvt dvzaq dvkv́ngshì ràe. Vshø̀m taq cv̄nshì we tvrà cíngsháshì nø vpǿò dá ngí lv̀ngdø̀m høqshaq cv̄nshì ràe wa nø shø̀n yà ngì. Angò lvpat 40 nǿng høqshaq ní vrv̀m 3 nari lìga rø nø cv̄nshì we dang taq dvzaqshì bǿì mèpvng nø vháng we paqzí lú nò nø zùng gø dv́ng bǿà. Tracy nø vháng lúnlv́m wa we taq ang dèò mvnggá svng chvpdvp wàò we íe wa nø kv́m we íe. 3 yàwet vsvng rì taq wa ang dèò mvnggá gv̄lshì nø dvzaqshì we í nø 97 yàwet vsvng rì nø wedø mvwáshì wae. Gǿ rv̀m taq ang dèí dìda mò we mvnggá v̄le. Inìgø welòng svng lúnlv́m dvzaqshì we dang mvwáshì wae. Mvnggá tiqlòng dvpvt dvlàrì tøptøp wa v́l mvrà nv̀mlat pv́ngshì nø dvzaqshìlv́m wa vchaknge. Èwàò we bv̀nlì taqkèní lúnshì we pv̀n vní dang v̄le. Welòng nø jórnònggùn nvng cǿm vnǿn we íe. Cǿm vnǿn we vdòng taq dvzaq dvkv́ngshì we nø jø̀ngjǿng ni jórnònggùn lúnshì daq we íe wa nø Brian Tracy taqkèní nònggùn zi nø shø̀n we kà The Secret of Success wa we lìga buk taq yv́ng lúnshìe. Shvngbe svng oqà.